Vnvm vchvng rìé, shvngbe svng pà mvrà shayit dvpvt shá dvjùng vl nìnø, rvcv́ng cèrì dvpvt shànshér kàru taq vjú kadø wa røtlv́m ang dvjùng vzíshaq íe. Yv̀nglv́m wàí tiq gvray jejú kaq oqà wá ràe. Kønggá nø tní noq ràe. Vnvm vchvng rìé, vjú røt we taq nv̀mlat nø gvray shvla we tvrà rì rvt oqà wa nø shvgùn shvtà we vbá ràe. Shvgùn Zàywà 150, Dvzv́r 2 tut 47 ciq vrá nø gvray jejú rì shvgùn we nvng vjú røt lòng nø tiqdø dvchóle. Gvray jejú kaq oqà wa nø shvgùn lòng nø gvzà vchaknge. Màtí 11 tut 25, 26 ciq, Pilipi 4 tut 6 ciq, wervt gvray jejú kaq oqà wa sórí vjú røtlv́m nø rvcv́ng cèrì lap kèní màwá mvdaq we tiq lòng íe. Vjú røt we bv̀nlì taq jø̀ngjǿng ni dvchól rà we mvtú tiqdang íe. Vní vdè mvrà vchángshì ràe. Yaku 5 tut 15 ciq kèní 16 ciq, kv́mnø tní vjú røt we kàí zagǿ ban nø vkàngpèí ang svng shaq dvkv́ng daqòe. Vrá, angí mvrà wàò we la vl nìnø ang svng chuqna daqòe. Wedø í rvtnø namaq dvban we lúnlv́m dvpvt tiq gǿ nø tiq gǿ mvrà nà chángshìnøng nø tiq gǿ nø tiq gǿ dvpvt vjú nà røtna kénøng. Vnvm vchvng rìé, gvray kaq kórshì nø vjú rø tnì dvgvp nøngmaq mvrà vchángshì dá ngí wa vjú røt ràe. Nøngmaq mvrà màchángshì shaq vjú rø tnì kvt nø gvrayí vtōlv́m màvl daq. Wervtnø vjú røt we taq mvdø̀ng mvdaq wá rà we vsvng lap kèní wá rà we mvtú tiq lòng nø mvrà vchángshì ràe. Dvdvm nø tní shagóng ngí wàì we laqyàí vléì we mvrà tiq pv̀npv̀n vl nìnø mvrà vchángshì dá ngí wa gvray kaq røt mèyǿ we tvrà rì rvt vjú røtshì ràe. Vshø̀m mvdø̀ng mvdaq rà we mvtú dvpvt wa vjú røt ràe. Vnvm vchvng rìé, nøngmaq vjú rø tnì ke ang jǿng rà we mvtú rvt wa røt ràe. Nøngmaq lún mvyǿì we map nø tní wa rø tnì kvt nø gvrayí vtōlv́m màvl. Gvrayí nø vdè taq ang jǿng zǿmdv̀ng lòng sháòe. Wervt nøngmaq lún mvyǿì we shagóng map nø tní rø tnì kvt nø gvrayí zílv́m màvl wae. Yaku 4 tut 2 ciq kèní 3 ciq, Shvgùn Zàywà 27 tut 4 ciq kèní 12, Màtí 7 tut 7 ciq kèní 11 ciq taq dvta nòe. Mvdø̀ng mvdaq rà we mvtú dvpvt wa vjú røt ràe. Map nø tní lún mèyǿ we nø tní vjú røt mvdaq. Mvdø̀ng rà lòng vpè gvrayí shvngbe sháò we í rvtnø mvdø̀ng mvdaq rà we mvtú dvpvt wa nøngmaq nø vjú røt ràe. Vbì tiqdv́ng vsvng dvpvt nøt lúmlúm vjú røt ràe. Vnvm vchvng rìé, dèní la mònggàn nø Covid zø̀nlìí za we, cìl mvzàn vshvt we, vdè móng taq gø mvzàn rvt vtshì nø dvshà we vsvng rì, v́m mvlúnshì we vsvng rì, dvkøqshì rà màdá, dvshá cha we vsvng rì, gvzà gvzà v̄le. Vnvm vchvng rìé, nøngmaq nø vdè dvpvt wa dvdvmshàìe. Tiqdv́ng vsvng dvpvt nø màdvda mì. Vrá, vdè dvpvt wa nøt lú mìe. Dvshá cha we tiqdv́ng vsvng dvpvt nø nøt mvlú mì. Tiqdv́ng vsvng dvpvt gø gvray kaq vjú røt ràe wa shànshér kàruí nø dètúì we íe. Wervt nøngmaq vjú røt daqì ke, dvshá cha we mvshv́m hoqrì dvpvt, dvrvtcèrì dvpvt, mémàrì dvpvt, cìl mvzàn rvt dvshà we vsvng rì dvpvt, zø̀nlìí dvkìò nø, rvtø̀ yv̀nggúng za we vsvng rì dvpvt gø, nøtna weí vsvng dvpvt vjú røt we vbá ràe. Wekvt wa ang dvjùng v̄l dø vjú rø nì we í daqe. Wekvt wa rø nì we mvtúrì dègvmà daqìe. Vjú rø nì dø vjú lúnlv́m vjú lú nì kvt gvray kaq ká mì we kv́mnøt gø vhánglv́m v̄l daqe. Shvngbèbè nø shànshér kàruí shèngø nì we vjú røtlv́m ang dvjùng v̄l we taq vjú røt dvzaqshàì pàmvrá.